Se, Tamuhlwel Jerry, Tikip Driscoll ahkkahlwemye, na mwet nuh kwewa, oacna Pastor Alexander el ahkkahlwemye. Omniscient, omnipotence, omnipresent. God el etuh ma nuh kwewa, God el oasr acn nuh kwewa, God el kuh in liye ma nuh kwewa. Kuh, liye, oasr nuh kwewa. Fal lacna kuh in ahkfuhlwactye in pacl nuh kwewa ke moul lasr. Srihpac kalweni srihpac lasr mihsenge uh, tuhpan ac finsrak in Leum. Tuhpan ac finsrak in Leum. Kahsruh tuhpan yuck, pa kowos liye, srihpac luhlahp se inge ke wik se inge pa, kuloh ma luhlahp nuh sin mwet kunohkohn. Fast, Monday nuh ke Saturday, fast na pwacye, na kuloh luhlahp se inge. Wacngihn mwet kuht siki. Use pacna ohiyac se nuh sesr in ahkkahlwemye lah monian in kuhlwacnsap. Wacngihn na kunohkohn se ke Friday. Talan ma, tahmtahel suwasr inge sramsramkihn, kuht in tuyak kuhlwacnsap, oruh ke pacl se inge, ac tuhpan, ahkolah, ahkolah. Sam 130, oacna ma Tikip Driscoll el ahkkahlwemye, el wi inmahsrlon Sam 120 nuh ke 134. Ascension Sam pa. Pilgrimage, mwet Jew se wacngihn fin facl se. Oasr kuhfwa tolu ac usacltahl mwet Jew luo se inge, in tuhkuh nuh ke presence luhn God. Tempuhl luhn God signify presence lal nuh sin mwet lal, tuhlihk nuhtin God, Israel. Sam soko inge inmahsrlon Sam 120 nuh ke 134, as they ascend up to Jerusalem, nuh in tempuhl, in kaksakihn God. Sam 120 nuh ke Sam 134. Sam soko inge, ma kom enenuh in liye, focus nuh ke pa inge, Sam soko inge. Ip luhlahp luo pa ke, ke tuh ke. Fuhs 1 nuh ke fuhs 6. Ahkkahlwemye, mwet se suhmuhslah Sam soko inge, el address-i, ke lal, enenuh lal, siyuck lal nuh sin God. Address to the Lord. Na fuhs 7, 8, address-i nuh sin mwet Israel. Tukun kuht liye ip luo inge, kuht ac tuhkuh apply nuh sin kom. Meac nuh sesr mihsenge, Sam soko inge? Kuht tiac kuh in physically som nuh Jerusalem. Mweyen tempuhl ah, mwet nuh kwewa ma luhngse ma tempuhl inge. Tempuhl luhn God pa each individual. Na fin tempuhl ma muhsahllah ke srihpen kom tiacna luhlahlfongi, kom enenuh tuhkuh nuh ke ma se inge. Wacngihn mwet ma sihmihs Sam soko inge.